हटाओ। अरे हाँ हीरो, अभी तो खरी। अरे यार। आज कई, आज के हम टेम वाली में रखा नहीं आवागो। अरे हैं? तने अशी जोरदार खबर होणावाणी। अरे हुना यार, आज थाई कई भैंसा पोटा करनो बंद कर दे। अरे कई खबर, हुना तो पेला। फोन वापरिया करो, फोन। अरे फोन कई वापरे यार, फोन में पोटा में पड़ी गयो मारो। अरे यार, घसे गयो वो तो। घसे गयो, धोयो कई आवाज है लियो। अरे यार, यो कई बोल, आईसी उड़ी, आईसी। यार कई उड़वा दो मार। यार बेटा, स्कूल में मैसेज आयो बार, मैडम कई आयो, मैसेज कई आयो? स्कूल खुली गया काल दी। कने क्यो? तो काका जी, स्कूल खुली गया, ई पावड़ा मेल दो बे। अरे, या बात नहीं बे, कोई स्कूल खुली गई? पावड़ा मेल दो, पेन पकड़ो बे। हाँ, हूँ तो स्कूल नहीं आऊँ भाई। जदी कहते घरे पोटा तोकणा जिंदगी भर गई। अश्विन भैया। अश्विन भैया, ई मेलो पावड़ा में मिल्या, हम तगाई वगैरह घरे काप्या हुई, जम जमी बना, हमने दूरो जमी करो। क्यों की करो यार जी? साफ करना पड़ेगा, वरना काको जी काले स्कूल जावणो और बस्ता ले लो, 2 किलो बस्ता ने खड़िया भी जाए। हाँ। जदी तुमको, मतलब, तुम है ना, भणी करना, आप शुरू कर दो। अरे यार, यूं मत करो यार जी। टक्या लाग जानी है। पावड़ा मेलो साइड में। यूं, बस। कई टक्या लाग जानी है। अरे, कई नहीं लागे। एक महीनो अरे, भणी रहेगा, अरे, तीन ही परीक्षा है, घंटे रहेगा। परीक्षा ना रही, ये भरे, मालूम ही नहीं पड़ी कत। अब तो कई वेगा ओ। साथी को तो जो मिल दे जावे, तो घबरे उठ्या, मी तो, यो तो उल्टिया करा लागियो तो घरे। पकड़ी लायो मोबाइल, जी, होरो कई थोड़ा उनको नींबू पानी पायो। लो, कई करा बजे, साला अभी। साला बजे कई करे, काटा मारी तो काटे करना क्या पड़ी वेगा? अरे, कट्टा वट्टा में फिर दाबी मिली वेगा, के? अटे तो मिली, मिली वाड़ा, वाड़ा। अरे, कोई नहीं, वाड़ा में तो कोई नहीं यार। वाह, तो फिर सालो पर घर साला भी, हाँ, घर ही सालो अबे। होता। सालो। वाह।